Que galèra qu'èra, Jacò. Lo matin arribaviam quinamont ja. A l'ostal, a l'ostal, voilà. Oui, a l'ostal. Piaviam de Sant Estève. Pas cada jorn, perque lai durmiam a tot, totun, un pauc. Que se calaviam un còp, se piaviam un pan o dos de segle, totun, dins las tasquetas, aviam pi pas lo sacador. E alora. Las tasquetas, tasquetas, lo sacador existava pas, non? La biaça. Es un sac davant e un sac darnièr. Que se mete sus l'espatla, n'i a la mitat davant e la mitat darnièr. E alora lo pes restaviá Tasqueta, mai repartit. Mai ben repartit. E alora, ailamont, arribaviam, caliá ja s'ocupar de veire nòstre bestiari, si èra ardit o pi far. S'aviam ja ren estranglat. E chaudar as pòrques, preparar la manjatja das pòrques, muse la chabra per lo pòrc, perque aquò le vos esperavon. E pres, alora, caliá muse las vachas, e pi alumar lo fieu, e pi far chaudar lo lach, perque un còp se fasiá chaudar per far la crama, après se rependiá mai aquò al traversièr, lo lendeman se repreniá mai, se culhiá la crama alora. Perque si fasiam pas chaudar un jorn oui, un jorn non, caliá far chaudar per aver lo det de crama, fasiá pin det de crama en aquel moment, per far lo burre. I aviá la matièra grassa. E après se metiá dins una conca de tèrra, e un bòsc, e se fasiá lo burre aquí. De còps n'i aviá pi un bon quilò de burre quand même. Mòt se i fai a la E presque aviam La culhièra, n'i aviá de còps a batre per far lo burre. Aviam fat tot aquò. Caliá s'ocupar d'anar a bandir ja un pauc las vachas qu'avián fam o las bèstias, e qu'aviam mos e tot aquò. Allez, dehòra, après, s'ocupaviam del dedins, perque siam los pus auts, alora, aviam la libertat. I aviá pus degun de sobre, alora, èran tranquillas las bèstias. E après s'ocupaviam de I aviá pas besonh de parar. Voilà. Mas caliá parar, que i aviá, se'n disiá, lo mortís, e que èra très pentu, coma aquò, e caliá o parar, perque sinon s'anavan degolar. E alora, i a de ròchas aquí. I a de rochassons, la plana èra plana, coma aquò, fasiá sec, rostit, coma se ditz, ròst. Ròst. Las vachas an pas de clavèls dessús, e aquò se degolavan. E alora caliá tot o tenir. Voilà, caliá ben gardar encara. Mas entretemps s'ocupaviam de far lo burre, de calhar, e de, èra lo principal. E pi après, bon, fasiam aquò, tant que siam jovenís, jovenís, fasiam aquò. E pi après nos es vengut que lo lach, totun, caliá raportar cent chic, alora, l'estiu, per voajar ma maire en quin moment, o un o l'autre, e pi après, calava lo lach, 12 litres de lach sus las còstas aquí. E calava ajuar a mon paire que restasiá lito sus aquel rochasson, aquí ente cala la cascada, per calar m'ajuar a rastelar après. E lo lach, lo metiá al fresc, dins lo vial, ente i aviá lo vial que passava de tenebres. Se tenguèsse fresc. Se teniá al fresc per lo sera, e lo sera repreniá un bidon e calava lo vendre as clientas. E lo represa, lo livrava encara, èra pas fini encara, per aver 20 centimos, 30 centimos de franc. Un franc èra pi. Ah oui, a l'epòca. En aquela epòca, si, al manco lo lach auriá pagat un quilò de sucre, mas manco 20 centimos. Un litre de vin, 30 centimos. E pi, bon, que parir, eh? Avant, a tengut un temps, fasiam que lo fromatge. Un litre de vin, e risca pas de que se compense. E après puaviam tornar lo matin, e alora aquí èra cada jorn, matin e sera, chaliá far l'aller-retour. E mon fraire Pierre, qu'es neissut en 52, aviá 8 ans de mens, dormiá solet pi enquinamont, en Fornèls. E lor malchant se fasiá companha, e mos parents s'ocupavan soit d'eicí per far lo fen, o soit ailavar las uèras qu'aviam a tot l'autra campanha. E lor nos laissavan, que aviá quand même que 12 ans, mos que s'ocupaviam de las vachas, las bèstias, tot, e a 12 ans, aira n'an 20 e sabon carrens que chal far. E nos chaliá se debrolhar, e après puavan la mula, m'ocupava de ma mula. E puèi fasiam de faisses de bòsc, lo jorn, champal, chaumatge. Entretemps, fasiam de faissinetas. Après, alora s'aviam virat, en dernier lieu, vos calaviam sus la mula, lo lach fretava un pauc, mas balançava, eh. De còps, la crama fasiá lo burre avant de... Fasiá lo burre en chamin? En chamin, a fòrça de se batoirar. Arribaviam a Ilialson, èra nuèch, e mon fraire aviá paur, qu'aviá que 6, 7 ans, e me fai: « Le mulet, il prend feu, il prend feu ! » Sur les pierres, sus las pèiras, fasiá de fium. E li, quand anadon te calan as champes, e li rèsta escur, que li aviá que de fuèlhas ralha. Pas un bon chemin, ce que de la... E la mula preniá fium. Aquò nos es totjorn restat, de quand ne'n parlon encara. E lo représ, ailamont, manca d'aiga, li aviá lo manca d'aiga, e quora chaliá calar, calaviam que li aviá un vial aquí que passava a tres quarts d'ora, chaliá calar. Aquò de Marisa Fulconis, que ora es Borrelí, qu'es lo que s'ocupa de l'alea aquí. E lor calaviam far la lessiva, vos se puar d'aiga per biure. Dins de pairuòlas que son dubèrtas, e ora que sautavan los chavalets, aviam pas de tonèus coma ora en plastic, e aquò existava pas. Per lavar lo linge, per... Sur la barra, e davant, una barra de bois. O manco que Joan veniá gaire ben. Non. Siá nos, ailamont, a nos, la man, que se... Totjorn ailamont, perque èra ja pausat pus vite al sòl que sinon. Durant. E après, chaliá anar ailamont pus aute, perque las vachas puavan, ben entendut, pus aute, e chaliá alimentar per l'aiga. I aviá un bachàs, mas aquel bachàs agotava, n'i aviá plus. Chaliá anar a un quilomètre, ailai darrèr dins lo mortís, e las bèstias podián pas li anar, perque èran de golòr. Donc, chaliá portar l'aiga tot a domicili per las far biure en un pairòl, e alora vai e ven, que n'i aviá, o una vacha ne'n biure, e las bèstias, tot aquò, chabras, e que vita, aquí alora èra. E après aviam fat una cistèrna, quora èra neissut mon fraire Pierre, en 52. Lai sèm capuat tres, quatre ans, e puèi après avèm abandonat. Es per aquò qu'après mos parents fasián de ben un pauc de cadun per aquí, pus bas, e voilà, e ora la montanha ailamont es a mon fraire Pierre, mas lo jaç ente fasián la cuisina es tot encalat, la tèrra possa de darrèr, e lo sen, que rèsta tot tordit. L'aiga e tot vos abima, e mas lai avèm passat la jeunesse coma aquò. Que tribulança! Que l'aiga que mancava al ròc, chaliá se lavar, mas gardaviam las lavinhas per lo pòrc. Ne'n fasiam gaire. L'aiga de la vaissèla. L'aiga de la vaissèla. Èra gras, alora, e chaliá engraissar lo pòrc. La campar, l'aiga de... Tot al pòrc, aquò. Jamais dehors jeter. E après, las aiguetas de las pastas, mai tot al pòrc, aquò. Y avait rien qui se jetait, tot était propre. Tot utilisé, eh. Lo pechin lach de la lachaia, tot al pòrc. E nos, quora chaliá se lavar un pauc lo morre, chaliá encara economizar, perque nos chaliá que l'aichita.